Fra rimpianti e discusioni riparte la Serie A e nel cor tuti portemo tante speranse e felicità. Ma i tifosi più esperti, sempre presenti e ben sfrenadi, i nasconde, gnanca masa, d'esar un poco preocupadi. Ma come fali a no capir che se noialtri no ghe semo, i pol anca zugar ben, ma col caso che vinsemo! I altri ga i campioni, noialtri ghemo sti eroi, non vi lasceremo mai soli, insieme a voi. Abonado da na vita, no me perdo na partia, so el tifoso più tranquilo e pacato che ghe sia. Se prometo d'eser bon, de no tirar gnan mezo sigo, i me fali ndar a stadio? Ghe provemo, ghe lo digo. Altra strana inovasion, visto el caldo de sto mese, l'è zugar tante partie solo a un quarto a le 10. Anca par questo me preocupo, son tranquilo e pacà e a le 9 de la sera son za belo indormensà. Se go da star a casa a veder la partia, me indormenso de sicuro e po no me svejo mia. Mi a stadio no so mai ndà, de balon no capiso gnente, me godo a scoltar i conceti alti de sta gente. Sganasavo scoltando "Rete, alé alé, bum bum", adeso vardo la television, Diretta Gialloblù. E adeso tornarà le consuete discusioni, con tifosi ben convinti d'esar lori dei campioni. Ma a ti te par posibile, le capise anca i butini, come femo a segnar se no gh'è dentro Pazzini? E alora tuti speremo che tra tante perplesità el campionato el finisa in gloria par la cità.